Welkom. En vondoag es Muttasdach. En Mother's Day saj wie opp Enjlisch. En wie dochten, vondoag wudd et eene goode Jeläajenheit sennen, daut wie toop no junt räden doonen. En wan wie nich enne Kjoakj sent, wie bangen ons no junt. En soo, wie dochten, daut wudd eene feine Idee sennen, wan wie toop dit deeden vondoag. Ekj well junt aul bejreessen em Nomen Jesus Christus. En wie komen toop, daut es enne Kjoakj, wie sent Christen, wäajen Christus haft ons jerat. En Gott sien Wuat es de Unjagrunt von waut wie läwen, un de Unjagrunt aun woo wie ons aunstalen doonen. En de Bibel lieet ons uk, waut eene Mutta es un woo eene Mutta kaun äare Kjinja opptrakjen fa Jesus Christus. Ekj denkj een bät aun, wäa eene Mutta es. En wie sajen noch mol, eene Mutta es de Kjennich hia von de Heim. En Enjlisch saj wie queen. Oba eene Mutta feelt sikj nich emma, daut see eene queen es. See mott äare Kjinja bedeenen. See kjemt nich emma reed om äa Boden, wan see well. En see kjemt nich emma reed om aules reed kjrieen en aul enne rajchte Tiet, wan see soo drock es. Oba wie wellen vondoag, jie wäa Muttasch sent, en wie wäa veleicht Vodasch sent, ooda eene Mutta han en ons Läwen, wie wellen de Muttasch ieren vondoag. Daut Muttasch kjennen weeten, woo väl see wieet sent bie Gott, en uk waut fa een Unjascheet see enne Welt kjennen moaken. Soo, waut es Muttaschoft? Väle, wan dee von Muttaschoft räden doonen, eene Mutta sennen meent, daut wie brinjen, eene Fru brinjt een Kjint to Welt. En ekj jleew, daut es een Wunda, waut Gott en Frumensch äa Kjarpa haft jemoakt, daut een Baby kaun wausen en de Muttalief, en dan de Fru kaun daut Kjint to Welt brinjen. Soo, daut es een Wajch, wie weeten, daut eene Mutta es eene, waut een Kjint to Welt brinjen deit. Nu well ekj bloos jlikj to sajen, daut dee Frues, waut nich kjennen, daut dee eenje Kjinja han, dee sent nich twei ooda weinja wieet. Wan Gott sien Plon fa die es, daut du nich die befrieen deist, ooda daut du nich diene eenje Kjinja hast, daut es et gaunz un doont. En wie woaren seenen, woo, wan du nich eene Mama best, du kaust de Welt deenen to aundre Menschen en een Wajch, soo aus eene Mama wudd. En doa sent uk Mamasch, waut han een Kjint veloaren en Muttalief. Veleicht derch, daut wie sajen stillborn, ooda daut Kjint nich groot woat, ooda dee kunnen daut Kjint niemols foadich to Welt brinjen. En Gott sitt daut Kjint aun, soo aus een Kjint. Daut Kjint haft eene Seel, en jie kjennen junt freien, daut een Dach jie woaren june Kjinja em Himmel seenen. En soo, wie wellen uk, wan wie von Muttasch räden, dan, wie wellen nich bloos von een poa Sorten Muttasch räden, wie wellen seenen, woo wie aule kjennen Muttasch en Frues, waut aus Muttasch sent, unjastetten en ieren vondoag. Soo, Muttaschoft es een Kjint näaren. Jesaja 66, Varsch 13 sajcht: Ekj well junt treesten, soo aus eene Mutta äa Kjint huschelt. Jie woaren en Jerusalem jetroost sennen. Dit es een sea schmocket Bilt, waut ons wiest, woo Gott ons treesten deit, woo Gott siene Kjinja treesten deit. En dit woat sennen, soo aus eene Mama, waut een kjlienet Kjint haft, en see schuckelt dän opp äa Schoot, en hee haft sikj jestat, en see helt am, en es jeduldich met am. En dit woat uk sennen, soo aus eene Mama, waut veleicht een 10-joaschet Mejal haft en de School, waut Trubbel haft en de School met äa Frint, en dise Mama deit äa Oarms rom äa, en see es bie äa. Ooda, en ekj räd aus een Voda hia. Doa sent Tieden, wua een Kjint nich de Papa well, dee well nich dän Voda, dee well bloos de Mama. En ekj finj daut emma interessaunt, een Kjint, wan sikj steeten deit, foaken, hee well de Mama, see well de Mama. En daut es een Bilt fa ons, woo väl Mamas wieet sent de Kjinja. En wan du eene Mama best, daut es een goodet, wundaboaret Dinkj, daut een Kjint well de Mama. En dit es wäajen Gott haft en de Frumensch jemoakt, daut et es en äa Senn, daut see well oppaussen no äare Kjinja. En Jesus brukt dit aus een Väabilt en Matäus Kapitel 23, de 37. Varsch. Nu, hee rät hia, woo daut es, daut hee well Jerusalem beschitzen. Hee sajcht: Woo foaken hab ekj jeprooft toop to saumlen, aus eene Kluck sikj de Kjikjel unja äare Flicht saumelt, oba du leetst daut emma nich. Soo haft hee een Bilt, woo eene Kluck de Kjikjel prooft unja de Flicht to han, daut see de Kluck kaun de Kjikjel beschitzen. Un daut es een Bilt, woo Gott well ons beschitzen, oba daut jeft ons een Bilt von wäa eene Mama es. Un eene Mama jeft uk ons em Heim, woo eene Mama es, jeft daut Bilt fa woo daut gaunze Heim woat wieda dreien. Wan de Mama leeftolich es, wan de Mama ruhig es, un daut kaun de Kjinja soo sea halpen, daut see feelen sikj beschitzt un daut see feelen de Leew waut doa es. Un de Mutta haft uk de Jeläajenheit, toom Kjinja opptrakjen un belieren. Besondasch fa Kjinja waut unja 5 Joa sent. Von 1 ooda gaunz von niejebuaren bat 5 Joa, fangt aun daut de Mutta waut de Kjinja belieren deit, opptrakjen deit un lieren woo see sellen sikj selfst besorjen, woo see sellen em Heim halpen. Un waut see en dee 5 Joa lieren doonen, daut jeft aun de Unjagrunt fa aules waut see woaren lieren fa de eewje Läwen. Miene Mama, dee woat foaken jefroacht, waut see fa Oabeit deed. Ooda see wudden froagen en Enjlisch, "Do you work?" Deist du schaufen? Un see haud sikj foaken jefroacht, daut secha daut see schaufen, see wia eene Mama. Eene Mama haft foaken sea väl to doonen. Un wie motten daut aunseenen, woo een grooten Unjascheet see moaken deit. Muttaschoft es uk een Rotjäwa sennen to jinjre Menschen. Noch mol sent doa Kjinja waut uk dien Help fält. Jeff diene Leew friewellich to de Kjinja waut daut fält. Un Gott kaun daut brucken, toom soo aus eene Mama sennen to dee. Sieekj fa aundre Kjinja, waut veleicht eene Mama fält. Un dit wudd uk meenen een Rotjäwa sennen to Mejales ooda jinjre Frues, toom met dee toop gonen, toom dee unjastetten derch Läwen. En Enjlisch wudd wie sajen, daut es mentorship. En 1. Timotäus 5, Varsch 1 bat 2 sajcht: "Doo eenen oolen Maun nich utschellen, räd am soo aun, aus wan hee dien Voda wia, un de jinjre Mana aus Breeda, elre Frues aus Mutta, jinjre Frues aus Sestren, un hool june Jedanken rein." Hia läs wie daut elre Frues sent aus Muttasch to de jinjre Frues. Dit meent daut Gott haft Frues de Jeläajenheit jejäft, toom soo aus eene Mama sennen to irjenteena, wäm daut woat fälen. Du woascht kjennen Help jäwen to eene Fru un dee unjastetten en een Wajch, daut äa Maun veleicht woat nich kjennen. Wan Gott diene Gow haft jejäft toom Leew wiesen, dan doo daut uk goot bewiesen. Doo eene aundre Fru daut Leew wiesen. Un ekj well junt dan bloos sajen, sieekj rom fa de Kjinja un de Frues un de Mejales en dien Läwen, waut daut Help wudd veleicht fälen. Dee sent doa un dee wudden daut veleicht. Ekj sie soo dankboa fa de Frues waut soo han en mien Läwen metjegonen. Wan wie hia hantrakjen deeden von Alberta, 5 Joa trigj, wie kjeemen hia no Ontario un ekj kjand kjeenen, nich een Mensch. Un en de ieeschte 2 Wäakj waut wie hia wieren, doa wieren twee Frues waut kjeemen no mie, aupoat. Un see säden to mie: "Wan du hia nich eene Mama hast, dan well ekj soo aus eene Mama sennen to die." Un see säden: "Wan diene Kjinja hia soo en Ontario nich Grootelren han, dan well ekj soo aus eene Grootmama sennen to die." Un daut wia soo een grootet Jeschenkj fa mie. Un dee han met mie metjegonen, dee han utjeholpen woo see kunnen. Dee han uk, somtieden han see mie uk de Woarheit jesajcht, wan mie daut fält. Un ekj sie soo, soo dankboa fa de Frues en mien Läwen. Oba daut jratste Dinkj waut ekj jleew wichtich es fa Mamas, daut see daut aunseenen doonen, es daut Muttaschoft es een Gottesdeenst. Wan wie aun Gottesdeenst denkjen, dan wie denkjen aun veleicht aus Prädjasch ooda Diakon ooda aundre waut en een grooten Wajch Gott deenen doonen. Oba Muttasch han eene Jeläajenheit een grooten, eewjen Unjascheet moaken en Menschen äare Läwes. Un en dit Wajch kjennen see äa, daut waut see doonen, daut waut see sent, daut es een Gottesdeenst sennen. Kolossa Kapitel 3, 23 bat 24 sajcht et soo: "Aules waut jie doonen, daut doot von Hoaten jieren aus fa Gott, un nich fa Menschen. Jie weeten daut jie von Harn een Oafgoot kjrieen woaren. Jie deenen dän Harn Christus." Wan de Voda uk de Leida es en de Heim, de Mutta haft eene Jeläajenheit toom uk een Gottesdeenst brinjen. Un daut es äare Kjinja halpen, lieren, unjastetten, Leew wiesen. Doa es soo väl waut eene Mutta kaun doonen. Un weet jie, daut waut eene Mutta deit, un wan du eene Mutta best, waut du veleicht onmootich best, un feelst die bedrekjt met waut du deist, daut waut du deist fa diene Kjinja, daut haft een eewjen Loon. Daut es een Gottesdeenst. Un Gott sitt waut du deist. Soo, waut es dan, woo es eene Muttaschoft Gottesdeenst? Woo kjenn wie sajen daut ne Mutta sennen es Gott deenen. Ekj jleew daut doa sent een poa Dinja waut wichtich sent. Ieeschtlich, Muttaschoft es een jeistlicha Gottesdeenst. Wan wie onsen Läwen aunseenen doonen un aules waut wie doonen, soo es jeistlich, wie sent een Jeist un wie läwen fa Eewichkjeit, dan seenen wie aules waut passieren deit, soo es jeistlich. Daut moakt een Unjascheet, wan wie daut fa Jesus doonen. Soo wan eene Mutta äa kjlienet Kjint hoolen deit, daut schakeln deit un daut kjliene Kjint to Schlop sinjen, daut deist du nich bloos fa daut Kjint, du deist daut fa Jesus. Un daut es een Gottesdeenst. Un dise Gottesdeenst brinjt een eewjen Loon. Wan wie em Himmel woaren sennen, wan wie ver Gott woaren stonen, woo väle von ons woaren doa nich sennen, wäajen onse Mamas, onse Muttasch haben ons unjastett, dee haben jebät fa ons, dee haben ons Moot jemoakt, dee haben ons leef jewast, dee haben ons Jnod jewast. Un daut waut wie hia opp de Welt doonen fa aundre, daut brinj wie en Eewichkjeit nenn, wan daut en Jesus Christus es jedonen. Soo daut näakjste Mol, wan du tiedich zemorjes diene Kjinja motst oppwakjen fa School, ooda daut näakjste Mol du een grooten Klompen Teich un Oppwauschdinja sent, waut du motst wauschen, denkj nich bloos aun vondoag, denkj aun Eewichkjeit, wäajen daut moakt een grooten Unjascheet. Hast du een Plon fa dien Gottesdeenst en Muttaschoft? Hast du een Plon fa ne Sort Mama du west sennen un woo die daut woat Fräd brinjen? Ieescht well ekj een poa Dinja erkjläaren. Muttaschoft es nich een Moomkje äa Wieet. Daut es nich bloos wäa du best. Gottes Wieet sajcht, du best wäa du best, wäajen daut es woo Gott die haft jemoakt. Un wäajen Jesus die haft jerat. Un du best siene Dochta. Un wan dit een Struggle es fa die, ekj wudd sajen, studia en Psalm 139, Efeesa 1 un 2, un doa sent väl mea Städen en de Schreft, waut räden von ons Wieet en Jesus. Un Jeremia 1 Varsch 5 sajcht: "Aul ea ekj die wort en diene Mutta äa Lief sennen leet, haud ekj mie die jewält. Aul ea du jebuaren wieescht, haud ekj een besondren Plon fa die." Soo ne Mama sennen moakt die nich mea wieet en Gott siene Uagen. Du best wieet krakjt de same, wan du ne Mama best ooda nich. Wäajen daut es waut Gott sien Plon es fa die. Un de Entscheidunk waut diene Kjinja moaken, daut es nich, wan dee ne goode Entscheidunk moaken, daut es nich daut du nu een gooda Mensch best. Un wan diene Kjinja ne schlajchte Entscheidunk, wan dee domme Dinja doonen, daut es nu nich daut du nu ne schlajchte Mama best. Du best väl wieet, wan Gott sajcht du best. Un ne Mama sennen es nich needich toom die nu ne Fru moaken, een Moomkje. Du best ne Fru, wäajen Gott die ne Fru haft jemoakt. Hee es die goot, krakjt soo aus du best. Un wan du ne Fru best un du hast nich Kjinja, du best nich weinja wieet aus dee Fru waut haft Kjinja. Un wan du bloos eent ooda twee Kjinja hast, du best nich weinja wieet aus dee Fru waut veleicht 10 Kjinja haft. Woo väl Kjinja du hast, haft kjeen Unjascheet aun waut dien Wieet es. Denkj mol aun de Jeschicht von 1. Mose 21, von Sara un Hagar. Gott haud een besondren Plon fa dee. Sara haud een Jung un Hagar haud een Jung. Un Gott wia dee beid goot un hee haud een Plon fa beid fa dee. Un denkj uk aun Lea un Rachel en 1. Mose 29 un 30. Lea haud väl Kjinja un Rachel haud bloos twee. Un Gott leeft dee beid. Un hee haud een Plon fa beid von dee. Un daut bodat nich, wäa haud mea un wäa haud weinja. Muttaschoft es nich needich, toom diene Famielje nu foadich moaken. Wan du befriet best, du un dien Oomkje sent foadich. Jie sent ne foadje Famielje, soo aus jie sent. Kjinja sent een groota Säajen, un daut weet wie uk. Un dee komen von daut Läwen un Eenichkjeit tweschen Maun un Fru. Oba Kjinja sent nich de Poat, de eenje Poat, waut de Famielje nu foadich moakt. Du un dien Maun sent aul ne Famielje. Soo dan, wan Muttaschoft apoat es von wäa ne Fru es, dan kjenn wie seenen daut Muttaschoft kaun een Deenst sennen, een Gottesdeenst. Un daut es ne groote Jeläajenheit, daut wie doa kjennen läwen, soo aus daut. Oba wie weeten uk, ne Mutta sennen es een schwoara Gottesdeenst. Ekj hab daut foaken jeseenen, woo ne Mutta schwoa haft. Doa sent Tieden, wua daut schwoa es, ne Mutta sennen. Een Mutta sennen es noch mol een bät to angsten, nich? Jie kjennen veleicht aun denkjen, wan jie schwanga wieren met june ieeschte Kjint, veleicht sent jie nu, veleicht best du nu schwanga met daut ieeschte, ooda met daut tweede ooda daut dredde. Un jie kjennen aun denkjen, woo schwoa daut wia un daut es een Angst, waut doa komen deed. Wäajen eena weet nich, woo daut woat passieren, to mien Kjint to de Welt brinjen. Ooda woat dit Kjint jesunt sennen? Woa ekj ne goode Mame sennen? Woat dit Kjint fa Läwenstiet ne schwoare Tiet haben, schwoare Dinja droagen wäajen de Fäla, waut ekj hab jemoakt? Dise Angst es besondasch soo fa dee Mames, waut nich een Maun haben em Hus. Un see weet nich, woo see dise Kjinja woat oppbrinjen, selfst. Un dise Angst kaun schwoa sennen, oba wie kjennen Fräd haben, wäajen wie weeten, daut Gott jeit ver ons un hee besorcht fa onse Kjinja. Un wieda, daut es schwoa noch mol wäajen een Dinkj, waut ekj beobacht hab. Wie hauden vea Junges, bennen fief Joa. Un doa wieren Tieden, wua Christina emma drock wia. Doa wieren Tieden, wua Christina nich schlopen deed. Un see haft noch mol jesajcht, daut see wenscht, see kunn mol normal sennen. See wenscht, see kunn sikj mol veleicht Jesecht schmock moaken loten. Un dan bloos een poa Doag haben, wua Dinja normal wieren. Nu sent Tieden, besondasch wan Kjinja soo kjlien sent, daut et schwoa es. Oba ekj well junt bloos halpen denkjen, de Tiet es kort un fa Vodasch uk. Wan june Fru meed es, wan june Fru nich aules emma foadich brinjen deit tus, un daut Heim nich emma gaunz oppjerieemt es, daut es bloos ne korte Tiet. Un wie wellen onse Frues unjastetten met daut. Un dan, wan Kjinja ella woaren, daut es noch mol schwoa, wäajen see moaken ne Entscheidunk, see doonen Dinja, waut wie wenschen, see wudden nich doonen. See proowen veleicht fa de ieeschte Mol met Drugs to doonen. See proowen veleicht fa de ieeschte Mol met drinkjen ooda aundre Dinja, waut nich fein sent. See moaken ne Entscheidunk, woo see äa Jelt brucken doonen. Daut es schwoa toom aunseenen. Oba derch aul daut, Gott es tru, Gott helt ons en siene Henj un hee deit ons leiden. Soo, wie weeten aule, wie woaren Fäla moaken. Wie haben Fäla jemoakt un wie woaren mea mol. Reema 3, Varsch 23 sajcht, daut wie sent aule Sinda. Wie sent aule fa daut ieeschte Mol Elren jeworden un wie moaken Fäla. Soo, daut es needich, daut wie dan daut seenen kjennen, daut wie ons omkjieren un daut wie lieren von onse Fäla. Een Kjint woat die dolla Respekt wiesen, wan dee sajcht, du best leet, un wan dee Vejäwnis froagst, un dan woat hee dolla wellen Jemeenschoft haben met die. Wan du niemols een Fäla moakst, een Kjint woat nich mea wellen ne Jemeenschoft haben met die, wäajen dee woat dan fa emma jleewen, siene ieejne Fäla sent soo väl jrata aus diene. Un dan woat doa nich ne rajchte Jemeenschoft sennen. Soo, daut es needich, daut dee Vejäwnis froagt un daut dee soo Jemeenschoft biejen deit. Soo, wan wie dan aus Elren un besondasch jie Muttasch, wan wie daut bloos aunnämen, wie woaren Fäla moaken. Gott siene Jnod es jrata aus onse Fäla. Un wan wie en dee Jnod gonen. Wan wie uk seenen, daut Muttaschoft schwoa es, wie wellen oba uk seenen, daut Muttaschoft saul huach aunjeseenen sennen. Ne Mutta sennen es een goodet Dinkj. Daut es goot. Doa sent veleicht aundre Menschen en dien Läwen, waut sajen, daut Mame sennen jeit nich scheen. Wäajen doa sent Dinja, waut jie nich kjennen doonen. Soo veleicht kjenn jie dan nich ne huachmootje Läwensoabeit haben, bie daut Hus. Un daut woat jie veleicht motten soo faulen, daut jie han nich wieet. Oba ekj well die Moot jäwen, daut kjeen jrata Säajen es, ne Fru sennen to dien Maun un ne Mame sennen to diene Kjinja. Spricha 31, Varsch 28 bat 29 sajcht: Äare Kjinja stonen opp un säajnen äa, un soo uk äa Maun, hee loft äa. Väle Frues haben goot jedonen, oba du steist äwa an aula, sajcht äa Maun. Dit es de jratste Säajen, waut du kaust utläwen, es ne Mame sennen. Ne Mame sennen meent uk nich, daut wan du ne Mame best, daut du nich mea ne Fru best. Waut ekj meen met daut es, daut väle Frues, wan see aunfangen, daut see ne Mutta sennen, see sajen aules, waut see sennen, äare Velangen, äare Droom fa äa Läwen, aules to Sied, daut see ne Mame kjennen sennen. Un Poat von daut es goot. Un Poat von daut es needich. Oba daut meent nich, daut du nu nich diene ieejne Persoon best. Deeselwje Dinja, waut noch wichtich sent bie die, dee sellen noch wichtich sennen. Un wan du een Vehältnis hast met dien Maun, daut hieet nich opp. De Jemeenschoft, waut du met dien Maun hast, met Jesus hast, daut hieet nich opp, wan du ne Mama best. Un soo, daut es wichtich. Un Mana, diene Fru, dee es de wäajen ne schmocke Fru. Wan see uk ne Mama es, daut meent nich, daut see nich mea diene schmocke Fru es. Un daut es, jleew ekj, wichtich, daut wie äa unjastetten doonen. Wan see een Velangen haft, äa jewesse Dinja interessieren doonen, daut wie äa unjastetten doonen, daut see noch äare ieejne Persoon kaun sennen. Un wan doa Deel sennen, wua een besonda Deel, wua see drock es bie de Kjinja. Ekj jleew, wie kjennen onse Frues soo sea uthalpen met sajen, du sitst vondoag sea schmock. Vondoag well ekj Tiet haben met die. Vondoag well ekj die halpen. Un daut wie äa unjastetten kjennen, daut see nich bloos ne Mama es. Un jieda eena von ons haft ne Mutta. Un some von ons, wie haben uk ne Mutta, waut läwen deit. Woa wie nich bloos vondoag aun Muttasdach, oba woa wie jieda Dach onse Elren un besonda onse Mutta ieren un äa lowen un danken fa waut see jedonen haft. Un eene Mutta sennen es daut wieet. Doa sent Deel, wua daut soo feelen deit veleicht, daut, wuarom doo ekj dit? Fa jie, waut Mamas sent, daut felt sikj, daut jieda Dach brinjt eenen freschen Dach, waut krakjt soo es aus dän Dach verhäa. Un daut felt sikj, de Doag, dee woaren soo lang, wan doa weinich Schlop es. Ooda wan jie ella sent, daut felt sikj soo, daut dän Droom, waut jie haben, daut woat niemols komen. Oba ekj well junt Moot moaken vondoag. Hoolt aun, wan daut es daut wieet. Daut es een Gottesdeenst, wua jie een grooten eewjen Unjascheet kjennen moaken. Un daut es daut wieet. Un de Leew, waut june Kjinja junt wiesen, es een Jeschenkj von Gott. Ekj denkj aun mea Joa trigj, wan mien Elsta 4 Joa oolt wia. Hee wia enne School un hee kjeem no Hus von School dän Dach, daut wia jrod ver Muttasdach. Un hee wia sikj soo brow un hee muak siene Tausch op un hee säd, hee haud daut gaunze Lunchbreak, haud hee romjewaundelt opp de Schoolhoff. Un hee haud jieda schmocke jiele Bloom haud hee en sien backpack nenjedonen, soo daut ekj kunn weeten, woo sea hee mie leewen deed. Soo dan muak hee daut Tausch op un schad hee daut aula opp dän Desch nopp. Un dise schmocke jiele Bloom wieren ea noch jedreit un bie twee jeworden, wan dee wieren aul Nomeddach äwa doa benn jewast. Un daut wieren Dandelions. Un ekj weet, ekj haud an jetalt un ekj weet nich nu woo väl daut wieren, oba veleicht about 100 von dee schmocke jiele Bloom, waut hee mie haud jejäft. Un daut wia soo een grootet Jeschenkj fa mie. Jo, un jiede Persoon, waut een grooten Unjascheet haft jemoakt opp dise Welt, haft ne Mutta. Un meist jlikj daut, wan eena froagen deit, wäa haft een grooten Unjascheet jemoakt, wäa haft die unjastett, wäa haft fa die jebät, daut sajcht meist emma, daut een Mensch, waut een grooten Unjascheet moakt en dise Welt, haft ne Mutta, waut hinja dän Maun stonen deed. Un soo es daut dan, daut wie kjennen seenen, daut et es daut wieet. Un Mama, wan du die froagen deist, daut veleicht daut, waut du deist, moakt nich een grooten Unjascheet. Kjikj mol, waut diene Kjinja doonen. De Kjinja, waut ne groote Oabeit haben kunnen doonen. De Kjinja, waut en Gottesdeenst schaufen doonen, soo aus Prädja, soo aus Diakon. Soone, waut Missionoaren sent. Soone, waut en Jeschaft haben aunjefongen. Un waut väl halpen doonen en de community. Daut es bloos mäajlich, wan du soo ne Mutta hast, en unjastett. June Kjinja woaren junt uk Grootkjinja jäwen. Doa wia mol eena, waut dan säd, wan dee daut hauden jewist, woo scheen daut jinkj, Grootkjinja han, dan wudden see daut veleicht ieescht han jehaut, enne Städ de Kjinja. Jo. Un dan, wan jie tru bliewen toom Gloowen, un jie gloowen, un jie doonen Jesus Christus nofoljen, daut es een Väabilt fa june Kjinja, daut see uk kjennen Jesus Christus nofoljen. Daut es een interessauntet Dinkj von daut Niee Tastament en 2. Timotäus, Kapitel 1, de 5. Varsch sajcht: Wiels ekj denkj aun dän woaren Gloowen, dee ieescht aul en diene Grootmutta Lois un diene Mutta Eunike hauden, un dan du secha uk hast. Un von wäm rät hee? Hee rät von Timotäus. Timotäus wia een Prädja, hee wia een Pastor en de ieeschte 100 Joa, waut de Kjoakj wia. Un hee kjeem toom Gloowen, nich wiels sien Voda am toom Gloowen brinjen deed, oba siene Mutta un siene Grootmutta. Wäa wia sien Voda? En Aposteljeschicht Kapitel 16, de 1. un 2. Varsch, sajcht et dit: Hee kjeem no Derbe un dan no Listra. Doa wond een Jinja, dee heet Timotäus. Siene Mutta wia eene jleewende jüdische Fru, oba sien Voda wia een Griech. De Breeda en Listra un Ikonien hauden grootet von am to räden. Daut wia wäajen siene Mutta eene jleewende jüdische Fru wia, daut hee dän Gloowen uk haud. Un soo, wan dien Maun, wan du eene Fru best un dien Maun nich Jesus Christus nofoljen deit, sie nich onmootich. Dee kaun de Wajch un Väabilt sennen fa diene Kjinja, daut see uk Jesus Christus kjennen lieren kjanen. Ekj, wan wie hia bie de Kjoakj, ekj hia foaken daut Zeichnis, waut Jugend de Menschen schekjen, dan wan see sikj loten deepen. Un meist emma Poat von daut Zeichnis es: Ekj haud eene Mutta, waut fa mie bäden deed. Ekj haud eene Mama, waut mie unjastetten deed. Ekj haud eene Mama, waut emma doa wia fa mie. Ekj haud eene Mama, waut mie emma Leew wiesen deed. Un daut es een groota Poat von daut Zeichnis. Un foaken es daut, daut wie sent bloos een Fundeo. Wie seenen nich, waut fa een Unjascheet wie moaken. Un ekj well vondoag sajen, de Unjascheet, waut du moaken deist aus eene Mama, es een groota Unjascheet. Daut es daut wieet. Soo, ekj well vondoag schluten. Wie wellen vondoag schluten met dit sajen: Eene Mutta sennen es een goodet Dinkj. Un wie wellen Muttaschoft vondoag ieren. Nich bloos wäajen daut een Wunda es, woo een Frumensch kaun een Kjint to Welt brinjen, oba daut es eene Jeläajenheit, een eewja Unjascheet moaken derch dän Gottesdeenst. Soo, bliew mootich, jie, wäa Mutta sent. Un wie aus Mana, wie wellen onse Frues unjastetten, wan see eene Mutta sent to onse Kjinja, daut see kjennen an opptrakjen, om fa Jesus läwen. De besondre Dinkj es, daut Gott, de Gott, waut Himmel un Ieed haft jemoakt, hee haft een besondren Plon fa die un fa diene Kjinja. Un hee woat die aules jäwen, waut die fält, om eene goode Oabeit doonen un om am goot deenen. Psalm 121, Varsch 1 bat 2 sajcht: Ekj häw miene Uagen opp un kjikj no de Boajch. Von wua kjemt miene Help? Miene Help kjemt vom Harn, dee Himmel un Ieed jemoakt haft. Un 2. Korinta 12, Varsch 9 sajcht: Miene Jnod es jenuach fa die, wiels miene Krauft es en schwake Menschen stoakj. Doawäajen räd ekj aum leefsten von miene Schwakheit, daut Christus siene Krauft en mie to seenen es. Soo, wie wellen vondoag noch toop bäden. Leewa himmlischa Voda, wie sent dankboa, daut wie kjennen vondoag een Dach apoat nämen, om onse Mamas, onse Muttasch ieren, danken un uk Respekt wiesen. Un Gott, wan doa vondoag Frues sent, waut veleicht onmootich sent. Veleicht sent see noch nich eene Mutta. Veleicht sent see nu schwanga. Veleicht haben see bloos kjliene Kjinja. Veleicht sent daut Kjinja, waut groot sent, ooda veleicht sent Kjinja aul von Tus jegonen. Oba Gott, ekj bäd, daut du woascht an treesten met dise Bootschoft, daut see kjennen daut foten, daut daut, waut see hia doonen fa äare Kjinja, daut haft een eewjen Loon. Daut kaun een eewjen Unjascheet moaken. Un Gott, ekj bäd uk fa ons aus Mana, daut wie woaren daut kjennen seenen, woo wie onse Frues kjennen halpen, daut see kjennen de baste Mama sennen, waut äare Kjinja kjennen haben. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj well vondoag junt danken, daut jie haben dise Bootschoft met ons toop derchjegonen. Gottes Säajen.